Dè dimanch a dimanch, chak jou kè nou ké tini a kontré, Jean-Pierre ké di zòt bèl bonjou ouben bèl bonswa, sèlon lè-la kè zòt ka konèkté zòt anlè chèn YouTube la, pou nou palé dè lèson-la, pou nou dékatyé lèson-la, pou nou vwè ka Bondyé tini a di nou. On fòs é kouraj pou zòt, on mèsi osi pou kouté a zòt. É pou tou sila kè jòdijou sé fèt a yo, an ka swété yo on bon fèt. Alòs, jòdi-la, nou ka ataké dènyé lèson-la, dènyé lèson a trimès-la, lèson niméwo 14 la, é tit a lèson-lasa sé Tout biten nouvo. Tout biten nouvo. É paragraf maké la pou nou sa gadé an tèt an nou, nou tini tout simenn-la pou nou li'y, rèli'y, pou nou sa fè an sòt kè i rantré an kabèch an nou. Ka i ka di nou? Sila ki té sizé anlè twòn-la di: «Mi an ka fè tout biten nouvo.» É i di anplis: «Maké sa, paskè sé pawòl-lasa, yo jis é yo vré.» Ou ka twouvé sa adan Apokalips 21, vèsé 5 la, é la sé vèsyon Segond 21 la kè mwen li. É nou ka pasé a lapriyè-la. Papa, sé on dènyé lèson, on nouvo lèson kè nou ka vwè osi, lèson a trimès-la. Déja, an vé di'w mèsi pou tou sila kè ou vwè nou rivé a vwè la, nou rivé a konprann ka ou di nou la, nou té prézan, nou té ka kouté sa Lèspri a'w té ka di nou. Nou vwè la nou fè érè, la nou té, kon yo ka di, asi on mové chimen. Sa fè kè ou fè nou fè on bon kou gidon, nou braké sa menm é nou rèvin an bon chimen-la. Kè nou rèsté an lign dwèt la pou dènyé lèson-lasa, é adan sa kè ou ké aprann nou. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Pawòl maké la, pawòl sakré la, ka ban nou èspérans-lasa. Pou lòs, nou ka atann dé nouvo syèl é on nouvo latè, la ou vwè jistis-la ké ka rété, 2 Pyè 3, vèsé 13. Mé pou dé ou twa, pwomès a on nouvo syèl la é on nouvo latè la, Apokalips 21, vèsé 1, sé konsi sé on kont, dé istwa kè sé chèf-la ki ka tyenn sé klé a pouvwa-la ka rakonté. Sé dé moun ki ka sèvi yo dè èspérans dè on lavi apré lanmò-la pou fè sé gwoup-la kouté, pou fè tout popilasyon-la kouté. Mi sé sa ki té lidé-la. Konyéla, sa rèd, mé on jou, sa zòt ké gannyé ka atann zòt an syèl-la. Ouben yo di yo kèk dòt biten ki vé di menm biten-la. É byenkè dòt osi sèvi yo dè èspérans-la ki ké vini la ki palé adan Bib-la, sa pa ka chanjé ayen adan lèfèt kè sa vré, sé pwomès-la kè nou tini la, sé pwomès-la ki ka pòté si dé nouvo syèl é on nouvo latè. Dé moun ki ka fè jé épi nou ka di kè sa ridikil, èspérans-la, bèl èspérans-lasa kè ou tini la. 2 Pyè 3, vèsé 3 a 7. Ka aprann pa sé apòt a zòt la. Lè nou sav kè avan tout kè, pou sé dènyé jou-la, dé moun ki ka fè jé épi jé a yo ké vini. Dé moun ki ké ka maché dapré sa kè yo menm anvi kwè. É yo ké di sa: Oti pwomès a avènman a'y la? Paskè dèpi kè sé papa an nou la mò, tout biten ka rèsté menm jan-la dèpi komansman a kréyasyon-la. Sé vré, yo vé pa savé kè sé syèl-la, an tan lontan, touvé yo ka ègzisté pa pawòl a Bondyé. É sé menm biten-la pou on latè ki sòti dè dlo-la, é ki fòmé gras a dlo-la. É kè pa sé biten-lasa, latè an tan-lasa, i disparèt, néyé anba dlo. Alòskè pa menm pawòl-la, sé syèl-la é latè jòdijou, yo gadé é yo mèt akoté pou difé-la, pou jou a jijman-la, é pou kè sé nonm blasfématè la twouvé yo détwi. Mé jé a yo, kon sa prévwa, ében, sé ké anki dé prèv anplis dè vérasité a Bib-la. Paskè jistèman, i té di sa, kè yo ké fè jé. Simenn-lasa, nou ké réfléchi si pwomès-la ki ranpli épi glwa dè on nouvo syèl é dè on nouvo latè ki ké vini épi tanp sélès-la, èvè Bondyé ki ké la, é lanmò-la é pléré péké tin sa ankò. É an fen dè fen, sé ké lanmou a Bondyé ki ké gannyé. Pou jòdi-la nou bout, nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi, mi dé bèl biten kè ou préparé pou nou. Ki pli bèl èspérans ki tini si a pa sila? Dé nouvo syèl é on nouvo latè, adan tanp a Bondyé, èvè Bondyé. Péké tini lanmò, péké tini pléré, péké tini soufrans ankò. É nou ké ni non a'w maké si fon an nou. Pli lwen ki sa, pa tini. Pli bèl ki sa, pa tini. Mèsi dèpi aprézan pou nou fè nou vyolans pou nou tini'y. Syèl-la sé dèpi aprézan si latè-la. Byen a latè pa ayen douvan byen a syèl-la. Wi, la ou ké déviré, sé ké an réyalité. On réyalité pou nou kwè dèpi aprézan. É wi, Bondyé, ou pa ka manti. Ou fè on pwomès é ou ké tyenn a pwomès a'w. Sé a nou a tyenn nou doubout dèpi aprézan an Jézikris. É tout koté Jézikris ka pasé, nou ké pasé osi. Kè nou pa pasé akoté di sa. Akoté sa ékivo a mové koté-la. Bon koté-la sé adwèt a Bondyé. Mèsi, mèsi, mèsi anpil, Papa. Sa ké bèl menm anwo-la. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.